Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, wow, wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsuaq panna ima qarlortarpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Mari, Mari, Mari. Oh. Godmorgen. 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 Goddag. Mapuujorpara. Tama. Naa, eqqaamasimavara. Nalunngiliuk suna? Suna? Kajulu isumaqatigiinnikuugatta Kajulu. Saqqummiiniarluta. Nuna, okay. Nunamik ilisaritsiniarluta. Aa. Pe? Sunamita? Nuna. Erfalasua takussavarput. Qa. Nalunngiliuk kikkut erfalasorigaat una? Egypteni. Egypteni. Aa, tassa. Egypten, Egypteni. Kalaallisut immaqa tassa taama oqartarput. Egypteni. Egypteni. Nalunngiliuk sumiittoq? Afrika. Nia. Tak Mari pikkorik. Taava. Kajulu isumaqatigiinnikuugatta ullumikkut uunga atatillugu Kaju quizertitsiniarluta. Kaju quiz eqqaamaviuk aamma? Pinnattassaasarput tassa. Una. Tada! Una bamseeraq. Allaqqavoq Issittormiuaqqat. Kajummi kisuaq. Ila. Una eqqorneqarsinnaavoq. Taava kisianni eqquiniarussi malinnaaqqeqqeqqeqqeqqinnaassuusi ilanngutassiami Egypteni pillugu. Immaqalu apeqqut oqaatigereersinnaaruttorpunga. Ja. Ila. Tassa apeqqut imaassooq Egyptenimi illoqarfik pingaarnersaq suua. Taamaattumik tusarnaaqqeqqeqqinnaassuusi ila. Taava una eqqorsinnaavarsi. Isiginnaassavarput? Ja, isiginnaartigu. Hieroglyfi, pyramidit. Taamak oqaruma eqqoriarsinnaassavat nuna ilisarititassara. Ilisarititassama erfalasua titarneqarpoq sanimukaartunik pingasunik. Qalipaatai aappaluttoq, qaqortoq, qernertorlu. Qeqqani ilisarnaateqarpoq nattoralimmik, nuna taanna Afrikap avannaatungaani inissisimavoq, tassaavorlu Egypteni. Egyptenimi arabiamiusut oqaluttarput, oqaatsillu taakku pisoqaasorujuullutik. Ilisimatuummi oqartarput ilimagalugu minnerpaamik ukiunik 1500-nik pisoqaassuseqartoq. Nunarsuarmilu arabiamiusut oqaluttartut amerlaqaat. Tassami nunarsuarmi oqaatsini oqalunneqarnerpaat tallimarivaat inuillu 313 million missaani arabiamiusut oqalussinnaallutik. Egyptenimi innuttaasut amerlaqaat nunatsinniimmi amerlanerujuupput. Tassami 99 million missaani inoqarpoq. Amerlanerpaartai kuussuaq Nilen sinerlugu najugaqarput. Tassami Egyptenimiikkami inoqajuittoq Sahara sioraannaavissuaq, taannalu inuuffigissallugu tulluanngitsorujuulluni. Egyptenimi illoqarfik pingaarnersaq tassaavoq Kairo. Taannalu nunarsuarmi illoqarfiit anginerpaat ilaanniippoq. Afrikamilu illoqarfinni anginerpaajulluni. Egypteni oqaluttuarisaanera pisoqaasorujuuvoq, oqaatigineqartarpormi inuiaqatigiinni pisoqaanerpaat ilaanniittoq. Aallaaveqarpormi Afrikap avannaatungaani Egyptenimi kuussuaq Nilen inuuffigissallugu tulluartorujuusoq. Nilen kuussuani nunarsuarmi anginerpaajuvoq. Kuussuup eqqaani naatitsisinnaaneq periarfissagissaarnera iluaqutigalugu ukiut 5000-it matuma siorna inuiaqatigiit periarfissaqalerput ineriartortitsinissamut. Tassami inuiaqatigiit iluanni pisariaarunnikuummat ullut tamaasa nerisassanik naatitassanik isumagisaqarnissaq. Inuit ilaat periarfissaqaleramik eqqumiitsuliornissamik allattaasiliornissamik nutaanillu pilersitsinissamik. Egyptenimiut nalunngiliuk allattaaseqartuut. Taakku taaneqartarput hieroglyfit, allattaasitsinniik allaaneroqaaq, uagummi naqinnerit atortarpagut, hieroglyfilli titartagaasinnaapput soorlu timmiaq. Taamani aamma sanaartorneq aallartippaat, maannakkummi suli alakkarneqarsinnaapput pyramidit Gizamiittut. Anginerpaarlu pyramidini taaneqartarpoq Keops pyramide. Ukiut 4500 matuma siorna sananeqarpoq. Ilisimatuullu ilimagivaat ukiut 20 30-llu akornanni sananeqarsimasoq. Sananeqaqqaaramilu portussusaa 146 meteriulluni. Piffissap ingerlanerani pukkililaarnikuuvoq 10 meterimik. Ujaqqat kipparissut atorneqarput taakkulu 2 million sinnerlugit atorneqarlutik. Eqqannguaniippoq Sphinx, ujaqqanik sanaajuvoq løvip timaanik timilerlugu inullu niaqquanik niaqoqarluni. Sphinx tassaavoq uumasoq oqaluttuaneersoq, taannalu aamma angisoorujuuvoq. Taakkulu takornarianiit alakkarneqarluartarput. Maannalu ilisaritereerpara Egypteni, tullianimi tanuna suna. Tassa Egypten takoreerparput. Meeqqat ilissi eqquiniarussi, 1717-imut SMS-issuusi. Aa tassa apeqqut imaappoq: illoqarfik pingaarnersaq Egyptenimi suua? Issi A-mik eqqorianiarussi, tassa Kairo. Issi B-mik allakkussi København. Issi C-millu allakkussi Barcelona. Tassa illoqarfik pingaarnersaq Egyptenimi suua? 1717-imut SMS-issuusi, SMS-erneq ataaseq 5 kroneqarpoq. Taavalu quleriaq SMS-ersinnaavusi. Taava eqqugassaq una. Kajuaraq. Kajuaraq. Ilaa, Egypten nuannerpasik. Ilaa, qanoq tikillugu. Ilaa. Qanoq kiak tassa. Huu. Ilaa, kiattorujussuaq. Ilaa. Qanormaa oqartut? Aammami eqqaamasakka mili 40 grader tungaanut. Ilaa. Kiassinnaavoq. Juu. Uagullu issittormiuulluta. Eqqaasaqartunga. Suna? Imaattoq. Meeraallunga isiginnaartarnikuuara titartagaq. Prinsen i Egypten. Nå, fandme. Moses. Ja. Moses. Ja, Mosesimik akunnerpateqarpoq. Ja. Taava misigisarpassuaqarluni, prinsinngoriataarluni, taava kingusinneq sunaaffa piginnaaneqartoq. Uanga eqqaamavara tolv takunikuullugu. Kisianni eqqaamarpianngilara. Taava. Ilaa, nuannertorujuuvunga. Ja. Eqqaamavara uanga isiginnaarsuartarnikuullugu. Nuannertorujuuvoq. Taava eqqaamasara Egyptenimi, ilaa, taakku pyramidersuit, angisoorujorujussuit. 140 meter missaani portutigisummaa, taamatuugunarpoq. Tassa imaappoq biilit, biilit nalinginnaasut, 93-it missaani imatut qaleriaallugit taama portutigipput. 100-jungajassui biilit qaleriaallugit. Portussooq. Ilaa. Arsaattarfik 105 meteriusarpoq. Arsaattarfimmi portunerulluni. Boom. Immaqa. Suu. Ataavalu qangarujorujorujussuarli sananeqarluni. Ila. Qanormita. Ila, tassa taanna apeqquserneqarsuataartarpoq misissuisartuninngaanniit. Ila pikkorissimat. Nukittusimat. Ila massakkut atortorissaarutinik ulikkaavikkatta. Kisianni taamanikkut immaqa allaaneruppoq atortut. Immaqa allunaasinimaaliorlutik kivittarlugu oqimaattuinuppassuullutik. Ila. Imaluunniit uumasut nukittunerusaramik. Ah, uffa. Usimi uumasut aamma atortarnikuuaat ila. Kiortigalugit. Aamma massakkut ilaanni soorlu hestit. Ja. Taava immaqa kamelit Egyptenimi. Ila. Qorsulaarlunga. Qoornam uunga qoorsortut. Ila. Aammami nillertilaarnikuugami. Suu. Taama qanoq nuannaraartarami ukiakkut. Nå, imaattoq una. Titartakkami isiginnaarta. Qa? Aluu, tikilluarit. Suna paaserusuppiuk? Ujuut ilagalugu. Taannalu aappaa, Ulaarimatilik. Ujuut, qujanaq. Illillu, Ulaarik. Ullumi suna paaserusuppiummi isiginnaarut fjernsyni sunaanersoq oqaluttuarissavaa. Tusarnaarpit? Torrak. Isiginnaarut karsiuvoq angisooq. Igalaaqarpoq. Marlunnik. Aamma atoqarpoq. Sinaani. Aap. Aamma qaava titartalaaruk. Aap. Tassani. Tassanilu atortuaaqarpoq. Pujumi aniaffiusoq. Ilumut. Taanna tassa isiginnaarut. Ila, ila. Taanna kukkulluinnarpoq. Taanna ila, allaqqataanertariaqarpunga. Ilumoorputit karsiuvoq. Kisianni portunerujussuuvoq. Takisooq, portusooq. Aap. Igalaalik, titartalaaruk. Allallu igalaat aamma, aamma, aamma. Aamma, aamma. Taavami, Ulaarik. Taakku igalaat qassit tassani titartassamaarakkit. Kakkaammi isiginnaarut taanna igalaarpassuaqarmat. Ingasaallu. Upperaakkilli ila. Tassami amerlasoorparpassuupput igalaat taakku. Kisianni pingaartunnguaq ataaseq puigorpat. Suna paasingia, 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 qanorusuna, ataaseq aamma. Amigaatit, aana qaarpiaani. Imaattoq. Taanna aalateriarlugu. Aap. Toorukku imannak peqalissaaq. Tassa flødeskummi. Una taasarparput isiginnaarut. Aa, Ujuut, ilumunnguatsiarputit. Nalunnginnarpiulli. Flødeskum qaavani mamartupilussuarmik, mikisumik, kirsebæreqarsinnaammat. Mamaqunartuaqarsuarmik. Taannalu mamaqunartuaqarsuaq, sivisoorujussuarmik, kirsebærit, allat akornanni puumeeqqaartartut. Ujuut aat, nalunngiliuk? Soorunami nalunngilara, Ulaarik. Soorunami nalunngilara. Taava, isiginnaaruteqarput kirsebærilik. Hallo, naamik. Taanna isiginnaarutaanngilaq. Isiginnaarut ataasiinnarmik igalaaqarpoq. Tunuani sarfaliortut igalaasamut qaammartitsisarput assit uummartillugit. Hej. Uanga tamanna nalunngilara. Ilami ima iliulaaraanni oqaluttuatsinni qanippoq. Uanga aamma nalunngilara. Suu, nalunngilarput. Ajunngikkina, ullumi qujanaq. Imaattoq takuagut, Ujuut Uulaarillu. Una atsertigut taamatut. Qanormaa Uulaarik ila. Ja. Uulaarik. Allatut aamma atserneqarnikuugaluarparput. Sunaajugami taanna. Fem. Massakkut? Ujuut. Uulaarik. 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 Imaattorun titartaatik qanormaa isiginnaarut. Fjernsyn. Aappi. Kuk, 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 kukkuillutik. Kuk, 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 kuk. Kuk, kuk, kukkuillutik. Kuk, kuk, kukkuillutik. Kuk, kuk, kuk. Ila allaqqaamuunna illu. Illu titartaraa. Ja. Ujuut titartartikkaat illu. Taava tulliani blokkeq. Ja. Igalaarpassualik. Ja. Ja. Inissiarparujorumaarpara. Amaluni, ama, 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 ama. Nuannerunnaassaanngillugu. Kisianni qujanartumik ikiorneqarpoq ila. Ja. Fjernsyni isiginnaarut. Siila nutaanngilaartoq angisooq. Taamanikkut tassa fjernsyni taamatut isikkoqarpoq. Ullumikkut saattuaraq. Fladskærm. Ila. Uummeeraalluta tassa taamaattarpoq angisoorujullutik. Ja. Oqimaattoq. Soorlu karsi. Ila. Taavalu. Kasse-TV-i. Ajortilaarpat anaalaarlugu aaqqittarlugu. Ja. Imaaliulertarami. Taava imaaligani. Tung. Tamasaq. Taa. Aaqqittarluni ila. Imaattoq. Kiamita eqqassaq. Ila. Imaattunik isiginnaalaarusuttungavaa. Nutaarsiassat. Uu, nutaarsiassat. Kalaaliaraq News takoqatigiuk. Qa? Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Tassa nutaarsiassaq siulleq saqqummiussassara tassaavoq Nimo Thomsen, 16-inik ukiulik, isikkammik arsartartoq, inersimasut nunanut allanut unammisartunut toqqagaaqqammerpoq, tassa toqqagaagallarluni. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata, tassa arsartussaminnik toqqaagamik 40-ni taakkunani ilaavoq Nimo Thomsen. Maannakkut Nimo Thomsen Danmarkimi najugaqarpoq atuarluni. Taassumalu saniatigut arsartarpoq sapaatip akunneranut tallimariaq sungiusartarluni, weekendimilu unammisarluni. Nimo Thomsenip oqaatigivaa sungiusaqatissanik timimikkut nukittunerugaluartut nammineq aamma pikkoriffeqarluni. Taakkulu upperilluarlugit. Nimo Thomsenip maanngaanniit ajunnginnerpaamik kissaapparput. Tullianut saakkutta Igasa Aalasa. Taamak ateqarpoq Paarisap UNICEF Kalaallit Nunaannilu aaqqissuussaat. Qatserpunga. Akutaaneq Kreutzmann aamma Maria Motzfeldt peqatigalugit taakku aaqqissuussisimapput. Tassa 7. klassinut Tasiilami taamatut sammisaqartitsisimapput. Sammisimavaallu tassa nerisaqarnermut innersuutit qulit, timertik aalatinnissaa, inganermik ilinniartinneqarsimapput nunatta pissarititaat atorlugit. Timertik aalatillugulu assigiinngitsunik sammisaqarsimallutik. Tassa Akutaanerup anguniarusussimavaa meeqqat peqqissumik inuuneqalissasut taannalu anguniassagaat. Samminikuusatillu aallaavigalugit saqqummiisussaallutik, saqqummiisimallutik angajoqqaaminnut. Taassuma saniatigut Akutaaneq Kreutzmann assammik arsarnermut sungiusaasimavoq. Tassa håndboldskuulertitsisimavoq Tasiilami. Pingasunngormamiik ullumikkumut tallimanngornermut taanna ingerlavoq. Taavalu una kingulleq saqqummiussassara. Tassa tallimanngormat kingullermi, sapaatip akunni kingulleq. KNR TV-kkut Neriuffik katersuiniartitsisimavoq nappaassuaq kræfti akiorniarlugu. Tassunga atatillugu 3,9 million kronit katersorsimavaat. Ilaassaa. Tassa ukiut kingullermiit katersaqarnerusimapput. Ukiut kingullermi 3,2 millionit katersorsimavaat. Kalaallit Nunaanni Neriuffiit Kattuffianni siulittaasoq Mette Sofie Jørgensen qujamasoqaaq kalaallit taamak annertutigisumik tapiisimammata. Aamma eqqaavaa attortissimalluni kalaallit ataatsimoorlutik ikioqatigiilluarnikkullu taama annertutigisumik katersisimammata. Tassa nappaassuaq kræfti akiorniarlugu Neriuffik suliaqartarput. Tassalu ullumikkut Kalaaliaraq News. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye. Tassa takoqqikkumaarpugut Kalaaliaraq News. Kalaaliaraq News. Nutaarsiassat. Ilaa. News. Ullumikkut Kajulu isumaqatiginikuugatta uku saqqummiutissagut Kaju Kussi eqqaassagiga. Kaju una ullumikkut uani immaqa ikioqqunikuugami. Taamaattumik ilaanngilaq ullumikkut. Ilaa Kaju ikisisaraluarami. Immaqami aa ulapippoq. Suu. Ulapiarartarami. Taava tassa ilissi eqquisinnaavusi, tassa SMS-erlusi, S A Kairo, S B København, S C Barcelona, apeqqullugu imaappoq: Egyptenimi illoqarfik pingaarnersaq suua? Suuami taava? Una eqqorsinnaavarsi. Pissanganaq ilaa. Ilaa. Kiammi taava pinnassava? Tarararam. Taava Egypteni saqqummiuppara. Takutipparput. Soqarnersoq. Ja. Assullu tikikkusunnaraluarpoq. Ilaa. Uumasuuteqarpummi aamma. Kameli. Marlunneqitillu. Taava, titartakkami takuuk isiginnaarpugut aamma. Uularikkut, ujulu, titartaatitsisut, kisianni kukkulaarlutik aasiit. Titartaapput. Isiginnaarut fjernsyni. Taava takutippagut, Kalaaliaraq News. Kalaaliaraq News. Tulliani taanna suleerisa. Immaqalia, asuk, immaqa Kaju, Kaju imaattussavarsi. Immaqalia taanna ulapputigiga. Aa, ilaa. Ulapeerartaramiluunniimmi. Naa, tulliani takoqqikkumaarpugut meeqqat. Tulliani takuliu.